เอาเปลี่ยนชุดกันหน่อยภาษาจริงๆนะ ไปสักหน่อยปล่อยกันหน้าเท้าตา ตาไป到哪里都不见个过呢？我早上没个过，我买什么呀？ 你昨天没补吧？ไปแล้ว ไอ้เอาแปลกเลยมาแก้วเอาเอาแปลกเอาแปลกนานผมไม่ต้องแปลกเลย ออกแล้วก็มีซ้ำแต่คืนนี้ออกไปเยอะๆเยอะๆ เจ้าซ้ำแล้วก็มันเลือกบุญเขามาทีมมันเก่า ถ้ามันนั่งไก่แค่นั่งไก่ก็เปียกก็หรอ นี่หมู่นอนออนตังอ๋อ เนี่ยแค่ไปนอนออนตังอ่ะ ก็เป็นคนเลี้ยวนะ อ้อ ขันให้ฉันหรอ แค่เดี๋ยวกระเป๋าสี อัน อันนี้ใจหรอ อันนี้เพียวมันตังเลย เดี๋ยวมาเอาไว้เหรอ อันนี้เดี๋ยวอ่ะ มันหันไปใบเลี้ยง หันไปใบเลี้ยง ใส่ใบเลี้ยงตามเลย แว่นตาอยู่นี่เหรอ อันนี้ ใช่นี่เนี่ย ใช่อ่ะ อันนี้เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวมาไหนบอกก่อน ฮะ เดี๋ยวไหวเดี๋ยวหน่อยนะ นี่ไงก็เดี๋ยวก็ มีหลายเดี๋ยวมาถึงปากมาเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยขอสามขอค่ะ แต่เปล่าเลยเดี๋ยวมาเห็นนางกินอ่ะ คนในแง่หนึ่งอย่างหนึ่งได้แล้วคนเจ้าคน กังเงินสาม ใกล้ๆ กังตัวเดียวนี่ เอามาตังเงินกัง กังเงินกัง สายมีกัน เออ ขากลาง ใส่เอา ใส่เอาตัวเดียวนะหัน ขากลาง ไปอยู่บนเกี่ยวรัก มีบ้างชมดีแล้วเจนนะ我小心。นี่อยู่นี่ อ้อนฟิตกัน เยอะๆเจ๊ เป็นชุดเลยนะ ขอให้รวยพ่อแม่หรือที่จากไป อยู่ในสุขเสียใจก็จะเริ่มเมินหนา อย่าไปจกอยากได้ อย่าไปหมุนมอง อยู่ในคือคำไรหน้านะ ของเรื่องใจอย่าไปหา เรื่องของเราทำจงมาใหญ่ใจกัน อันพอใจอยากเป็นเจ้าพระโก อันวางเขาเป็นเทวานะ โมหิเป็นเก่า รู้จักดีเลยเราว่าบุญน้อยดี จะพักโตนี้หลานที่ใจขอคอย เลี้ยงคอยพักคอยใช้คอยก็พี่น้อง ไม่ได้ว่าก่อน คอยจะทานสักห้า ครับ